Муниципальнӧй интеллектуально-творческӧй турнир вылын участвуйтісӧ карись медвежӧра челядьӧк. «Марафон знаний» нима вермасьӧм вӧлі лӧсьӧтӧм куим блокись: предметтэз сьӧрті математика, роч кыв и окружающий мир. Задания составлены, то есть включают программный материал, но и вне программного материала. И задания строились на основании уже краевого положения, то есть тема объединяет всех заданий «Люби и знай свой Пермский край». Данное мероприятие проводится с целью выявления творческих способностей учащихся, одаренных детей. А затем лучшие дети по выявлению этого марафона знаний будут представлять наш город Кудымкар на краевом уровне. Челядь вӧлісӧ торйӧтӧмӧсь классэз сьӧрті. Быд велӧтчись уджаліс ас кӧтя. Быд предмет вылӧ сетчис 20 минута. Эта кад коста коліс ештыны керны быдӧс уджсӧ. Кин уж кыдз вермас и кыным балл вылӧ, эд быдӧнныс нія марафон кежӧ лӧсьӧтчисӧ. Меня готовила Радостева Наталья Николаевна. Хочу порадовать своим результатом свою семью и учителей. Желаннё мыччавны бур тӧдӧммез быд предмет сьӧрті вӧлі быд велӧтчисьлӧн. Мукӧдыс асьнысӧ чувствуйтісӧ увереннӧя, сідзкӧ, сьӧкытӧн олимпиада эз кажитчы. Я справился со всеми заданиями. Их было шесть. Питер Ваня кыкӧт классэз коласын и лоис медбурӧн. Куимӧт классэзісь велӧтчиссез коласын медодзза места вылӧ петіс Лев Жихарев, куимӧт номера гимназияись жӧ велӧтчись. Март месяцӧ нійӧ видзчисьӧ краевӧй конкурс, кытӧн зоночкаэз пондасӧ мыччавны асланыс тӧдӧммезлісь уровень. Ирина Батуева, «Вести», Кудымкар.